Депутат Раджабов Фикрет Казиахмедович, гьасра. Шад эхьес тариф вакъа, йыхъбышда са игит Фикрет. Яхкиб гьуна Хойикекъа, гьунар гъаджа йыгъын, Фикрет. Раджабани насыленче, абур угут асыленче, Казиахмедни хизаненче, цӀаӀхбышда дих игит Фикрет. Иджласбышена депутат, хыле ад законни мандат, кумак гьува йыгъын санаат фагъир-фугъарайс, Фикрет. Гьалалда хьен вас деккин кьык, тарбияйи едина някь, мыджагна хив дере Хойик, итӀум ава игит Фикрет. Хойикна хив тарих кӀоран. Кьиблада нинчи тарих, кьве селен абкын. Хойикна хив тарих кӀоран, кьве абкын селен даман, бендбы ыха макъа камын дамабышис кӀяв, Фикрет. Самурни оге илёзур, къойейни къырагъыл гьозур, уьмуьр багьат ахвас ёзур, алавуйин бендбы, Фикрет. Багъбы аче, йивар эзе, тавле йицӀе, малбы гезе, Хойикылкъа дуьнья тезе, къалавна игит Фикрет. Сувал тӀетӀбы ачмыш эйхьи, хаат къушер учмыш эйхьи, йыхъбышин йикӀ ачмыш эйхьи, гъо ахкан гъашаскъа, Фикрет. Гъале хошна гаф-ихтилат, ашкар гьаан дешин секрет. Алхышбый дилякбы куплет, йикӀенчеб вакъа, Фикрет. Шаирле къавджи КӀацӀанче, хайир-дуа гьуву дженче, баракат йыгъни юрденче кам дехьен даим, Фикрет. Молодец.